Bo chini Bru se, Mizoram Bru se. Mizoram Bru rao no hing ya. Chini Bru se, Mizoram wo bo BNL wo tongnai rao le. Ar khe kau khui le ha pho, siphai no. Khakchang le ma se si ya. Abo dei khe ye jati ni baoh ye struggle khenai rao se, chini Bru ni khe struggle khenai rao se. Hingmo dei khe Bru jati ni khaphang, Bru jati ni martyrs kho, taoh wo jora le. Buskang wo le trek chu khe ye jati no tuikhouhmai nai, bodei khe ye martyr khe ye tuikhouhmai nai tong mi khe abo le samai ya, taoh wo jora le bo BNLF ni brouh thoinai rao. Bini personal life wo chaya pho no na, chuya pho no na, tong ya chári ya pho no na, deranai pho no tong na. Abo le tor ya. Abo le tor ya. Chaya chuya pho bini laphi jati ni baoh ye thoimai mi se bo le. Abo thoi thanngnai rao le bsa bai yo na. Brao ni history le juh se chung le uaingsouhma tong se. Sa su thu ya. Are ong ba ye, bo jati ni baoh thoimainai rao, brao pho bai yo na. Are ong ni bo chini martyr no le chung kau nai pho ya, Bru ni martyr se, boro se mo Bru ni martyr mo, BNLF Mizoram ni martyr no ya, Bru ni martyr se. Abo dei khe feeling Tripura pho tho, Assam pho tho, je tini tongnai pho pho le. Abo dei khe chung pho sakhouh le nang ou, prochar khe. Ale YouTuber rao bo, asuh pura bung tha pe ya. Abo YouTuber ong se bo sro kau sa tong se tong se. Aboro se feeling, aboro se jati ni kau phang bo le. Jati no phelai tongmo pho aboro se khakchang le mai ou. Bo feeling of oneness, national feeling, national feeling. Abo se siphai ya ong khe, jati le, neta pho, gyan pho, bangma nang nai. Lekha mai ni bangruh phelai ruh se nai. Feeling oneness. Aini takhu, aini achaimo, aini achaimo le chaya khe tong pho, bo ba sophi, bo ba aini phai slái kroi. Hing khe aini khaphang wo, aini phai yo no le nosto khe kha hing ye chung, chung yag nai. Abo feeling kroi khe jati, aini jati, aini bsa tui bo so. Hing ye feeling kroi khe, lekha kmai bai kmai khe political party khaoh ni juga bahcha jini asta wa le thile thanma. Jesuh phung tora thou bung rai kmai tong ramba, bung no pho nakhruh tongnai snam le himo rao khaphang phai ya ou. Abo feeling ongnaima jormo rinai no bo martyr. Omo ye bo martyr le chung le juh pala tongmi khe ham ou. Je je slanai le pala wo nai se, abo ye bo no chung kau thanng nai ya. Bo no tui se chung jati kau bo ha nai, jati kha salai nai, jati yo siphai lai nai ma le, bo bai se chung lama thungla kong ha ye chung naisih lai nai ma. Hing ye joto no sanchu phi ou, abo ye kau sa lau thanang na tui, sa khe saruh sa tharuh thanng ou, arpho bosi sa no aini kau le pai ha khakchang.